کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش و خرم ہو؟ امید کریناں کہ تساں ٹھیک ہوسو، خوش و خرم ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ پروگرام تھل ثقافتی جھوک دے نال حاضر خدمت ہاں۔ تاں اڄ کل الیکشن دا دور دورہ ہے۔ دیرے دے اتے وت کوئی ٻاہروں آئے ٻیٹھن مزمان، آئے ٻیٹھن ووٹ منگݨ والے۔ تاں میں صرف تساں دوستاں دی تانگھ ختم کرݨ سانگے ایں پروگرام کوں لائیو سٹارٹ ہے۔ میں کہ چلو کجھ دیر تساں دوستاں دے نال ایویں گپ شپ تھی ونڄے، ایویں حال حویلہ تھی ونڄے، تاکہ تساں دوستاں دی تانگھ مک ونڄے کہ عباس بھائی نے ساݙے نال وعدہ کیتا ہئی کہ میں ہر سوموار دی رات کوں، ہر ٻدھ دی رات کوں تے ہر چھݨ چھݨ دی رات کوں لائیو آساں۔ تاں دوست تانگھ اچ ہن، میں تہاݙی تانگھ پوری کرݨ سانگے اے پروگرام کوں شروع کیتا ہے۔ تاں بسم اللہ کرینے، پروگرام کوں کرینے شروع۔ آصف اعوان، غلام مصطفیٰ ارائیں، جیڑھے جیڑھے دوست ساݙے پروگرام وچ لنگھ ڳئن، اساں انہاں کوں دل دی اتھاہ گہرائیاں نال سٹارٹ اچ ہی خوش آمدید آہدے ہیں سئیں۔ تے چودھار میݙے ظلم دی بھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ چودھار میݙے ظلم دی بھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ ارمان دے لاشیں دی سوا ہے، ٻیا کیا ہے؟ کیا ݙیکھدا ہیں اسمان دی کھول کے کھڑکی؟ کیا ݙیکھدا ہیں اسمان دی کھول کے کھڑکی؟ مخلوق دے رووݨ دا الا ہے، کیا ہے؟ تے کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنجھ دے دٻکار کوں سݨ کے؟ کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنجھ دے دٻکار کوں سݨ کے؟ ساوݨ دریا کوں ڈھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے تیں سمجھئے ساݙے گھر کوئی تارا پیا لہندائے؟ تیں سمجھئے ساݙے گھر کوئی تارا پیا لہندائے؟ ہنجھوں دے چراغیں دا شعاع ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنجھ دے دٻکار کوں سݨ کے؟ لائن ݙیکھسو سئیں، شاد سئیں دی لائن ݙیکھسو کہ کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنجھ دے دٻکار کوں سݨ کے؟ ساوݨ جو ہے دریا کوں وی ڈھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے پیو ٻڈھڑا جواں پتریں کنے خوف زدہ ہے، اے قرب قیامت دی ہوا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے کل رات میں عرش دے سائے تے کھڑا ہم، ناشاد میکوں ما دی دعا ہے، ٻیا کیا ہے؟ آصف اعوان صاحب سلام ݙیندا پئے سئیں ساری سنگت کوں، آہدا پئے سئیں کیا حال ہے؟ میں کہ وعلیکم السلام۔ جام ثقلین تاج آہدا پئے سئیں واہ واہ تے واہ واہ۔ ہکو کم کیتا کرو، ایں پروگرام کوں اپݨی وال تے کر چھڑا کرو شیئر، تاکہ زیادہ توں زیادہ دوست، ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے ایں پروگرام وچ آون لنگھ تے چاون چساں۔ پروگرام ہوندے صرف چس چاوݨ واسطے۔ تساں زیادہ توں زیادہ سوال کر سڳدے وے۔ تساں سرائیکی ثقافت دے حوالے نال کوئی ڳالھ پچھ سڳدے وے۔ سردار عباس خان تونسہ شریف توں، ساݙا ووٹ قیدی نمبر 804 دا سئیں۔ بسم اللہ بھرا، اساں وی بھرا دے نال ہیں سئیں، سارا وسبہ بھرا دے نال ہے تے سارا علاقہ بھرا دے نال ہے سئیں۔ تاں میݙے حساب کتاب دے وچ تاں انشاءاللہ 8 فروری عمران خان دی جیت دا ݙینہہ ہوسی۔ باقی جو فیصلے اللہ پاک دے ہن سئیں، اوہے تھیندن کہ عزت ذلت ناں اللہ پاک دی ذات ݙیندی ہے سئیں۔ انسان دے وس کینی ہوندا۔ ارشد خان آہدا پئے سئیں گڈ سئیں، جیوو پئے سئیں، وسو پئے سئیں۔ ببلو خان سئیں، کمال شعر جناب سئیں، جیوو پئے، وسو پئے شالا۔ پہلے ٻجھارتاں نہ گھتاں چا سئیں ݙو؟ ٻجھارتاں ݙو ڳولی ٻیٹھاں تہاݙے واسطے۔ ٻجھارتاں اوکھیاں وی ہن، سوکھیاں وی ہن۔ ہک زناور اصلی، نہ ہݙی، نہ پسلی سئیں۔ آصف اعوان صاحب، بسم اللہ۔ تہاݙا پی ٹی آئی زندہ باد سئیں، بسم اللہ۔ سارا پاکستان زندہ باد سئیں، سارا وسبہ زندہ باد سئیں۔ بیسیکلی اے ہک غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے۔ میݙی حتی الامکان کوشش ہوندی ہے کہ کہیں دی دل آزاری نہ تھیوے۔ اے ثقافتی پروگرام ہے سئیں۔ تساں ثقافت انجوائے کرو، پوئٹری انجوائے کرو تے ہر شے انجوائے کرو۔ آپ کی آواز بہت نائس ہے سئیں۔ سئیں، تہاݙی ذرہ نوازی ہے سئیں۔ بندہ ناچیز کوں آصف اعوان صاحب تساں ایݙے دا اعزاز ݙے ݙتا ہے۔ ببلو بلال چھینہ صاحب آہدا پئے جیوو، تساں جیوو، ساری سنگت جیوے، سارا وسبہ جیوے۔ ہک زناور اصلی، نہ ہݙی نہ پسلی، اے ہے سئیں ساݙی اڄ دی پہلی ٻجھارت۔ ہک زناور اصلی، نہ ہݙی نہ پسلی سئیں۔ ݙوجھی ٻجھارت غور نال سݨ گھنو، گھم کرے گھمکار کرے زمین وچ دمبکار کرے، اے کیڑھی شے سئیں؟ گھم کرے گھمکار کرے زمین وچ دٻکار کرے، اے کیڑھی شے سئیں؟ اے ہن ساݙیاں ݙو ٻجھارتاں جیڑھیاں کہ اساں، خوش لڳدے ٻیٹھے ہو سئیں۔ انشاءاللہ ووٹ قیدی نمبر 804 دا سئیں، بسم اللہ۔ محمد عارف حسین صاحب جیوو پئے، ملک شکیل عباس سواگ صاحب بسم اللہ۔ محمد شوکت صاحب السلام علیکم۔ محمد شوکت حسین تونسہ شریف توں۔ جیڑھے جیڑھے بھرا جتھوں جتھوں پروگرام اچ لنگھ ڳئن، عبدالستار سندیلہ بھرا، میں آہداں کہ زیادہ توں زیادہ دوست پروگرام اچ آون، چساں چاون، پروگرام کوں کرن انجوائے۔ تاں ہک ڳالھ نہ سݨو تہاکوں مزیدار، ہک بادشاہ ہئی تے اوندا ہک نوکر اندھا۔ اے کچاری لائی ٻیٹھا ہئی تے اندھا آ کے پندا، جیویں پندے نہیں ودے ہوندے۔ اوں آکھے بادشاہ سلامت، میکوں رکھ گھن۔ سرائیکی لوک ملک محمد رمضان جانی ساݙا انتہائی مٹھا بھرا پروگرام وچ لنگھ آئے۔ اساں ایکوں دل دیاں گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ اساں دوستاں کوں اکھیسوں کہ جیڑھے جیڑھے وی ماء ٻولی دے چینل ہن سئیں، او بھانویں کہیں دے وی ہن سئیں، انہاں کوں ضرور سپورٹ کرو۔ اے اپݨے وسبے دی سپورٹ ہے سئیں۔ آصف اعواݨ صاحب، شیخ وقاص صاحب، بادشاہ لائی ٻیٹھا کچاری، بندہ آ ڳئے پندا، اوں آکھیا اکھیں توں اندھاں، سیاݨا میں ٻہوں ہاں۔ بادشاہ آکھے اکھیں دا اندھا، سیاݨا کیویں؟ اوں آکھے یار میں ٻہوں سیاݨا، میکوں رکھ گھن، میکوں تنخواہ ݙیویں، میں تیݙے ٻہوں وݙے کم کریساں، میں تیݙے وݙے وݙے مسئلے حل کریساں۔ بادشاہ کوں نوکراں آکھیا سئیں کہ اچھا یار آہدا جو پئے، کیڑھی ایندی تنخواہ ہے، ایں کوئی کم کرݨا ہے؟ اوں آکھیا یار ایکوں ہک ٹکا تنخواہ ݙیو سئیں۔ اوں آکھیا سئیں قبول ہے سئیں۔ ہک ٹکا تنخواہ گھنے، رڄ رڄ کے بادشاہ دے کھاوے ٹکر تے زندگی پئے گزریندا۔ ڳالھ بڑی مزے دی ہے، چس نہ ݙیوے تاں قیمت واپس۔ علی تاج بھرا، عبدالستار بھرا، شیخ وقاص، حمزہ انعام الہی صاحب بسم اللہ جیوو پئے، اے لاہور توں ساݙے فالوور ہن سئیں، اے سپیشل ساکوں ملݨ آئے ودے ہن، اساں ایندے ممنون و مشکور ہیں سئیں۔ اچھا سئیں، مارکا جیڑھے ویلے اندھے کوں رکھ گھدا نوکر بادشاہ، تے ہک ݙیہاڑے تھیندا کیا ہے کہ نوکر آݨ کے ݙسیندن کہ جیڑھا نال واہندی ہے نا ندی، اوندے اچ پیا ہک لال، تے جیلے اساں چاوݨ ویندے ہیں لال غائب تھی ویندے۔ بادشاہ نے ٹوٻے لوا ݙتے ہن، حق نواز بھرا، دنیا وڑ ڳئی ہے، نہیں لبھا لال۔ بادشاہ آکھے اے جو اندھے کوں ٹکائی پیاں، ایکوں، اے کیڑھے کم آسے؟ ایکوں سݙو۔ اندھا پیش تھی ویندے سئیں۔ اوں آکھے سئیں، ندی دے وچ لال پئے، ݙسدا ہے، جیڑھے ویلے چاوݨ ویندے لبھدا نہیں۔ اندھے آکھے کوئی مسئلہ ہی نہیں، میݙے کجھ سوالاں دے جواب ݙیو۔ اندھا ہئی، ہئی بڑا کم دا بندہ۔ اچھا، اوں آکھے سئیں میݙے کجھ سوالاں دا جواب ݙیو۔ میں تہاکوں مسئلہ حل کر ݙینداں۔ اوں آکھیا جی پچھ۔ اوں آکھیا ندی دے کنارے تے کوئی درخت ہے؟ انہاں آکھیا جی بہترین درخت ہے سئیں۔ اوں آکھیا اوندے اتے ݙیکھو کوئی آلھݨا تاں نہیں؟ انہاں آکھیا جی آلھݨا اتے کھڑا ہے۔ اوں آکھیا یار اے میکوں لڳدا ہے اوں آلھݨے اچ پئے لال تے اوندا چمک پوندی پئی پاݨی دے وچ، جیڑھا تساں زمین تے پاݨی اچ ودے ڳلیندے ہو۔ نوکر چاکر منشی بھڄ پئے، چڑھ ڳئے درخت تے، آلھݨا چھک کے زمین تے مرونے۔ مارکا لال وچوں برآمد تھیا۔ بادشاہ وݙا خوش تھیا۔ بادشاہ نوکر کولوں حال گھدا، لال گھدا، لیکن اوندی تنخواہ اوہو ہکو ٹکا۔ جلال احمد خیروی ویرن ڳالھ ایہا ذہن اچ رکھائے کہ بادشاہ کوں لال ڳول ݙتس، تنخواہ ٹکا، کوئی کم ناہی کریندا تاں تنخواہ ٹکا۔ ہک ݙیہاڑے بادشاہ گھن آئے گھوڑی، گھوڑی وݙی اعلیٰ نسل دی، دور دراز توں، بادشاہ جو ہئی، گھوڑی آ ڳئی ہے سئیں۔ حق نواز آہدے میں فیصل آباد توں ݙیہدا پیاں۔ بھرا، چس آلی ڳالھ چلائی ٻیٹھاں، ایݙی چس آلی جو ہاں ٹھر ونڄے۔ اچھا، گھوڑی گھن آیاں تے گھوڑی ݙیکھ۔ اوں آکھیا اکھیں تاں میݙیاں ہن کوناں، گھوڑی گھن آؤ میݙے کول، میں اوندی ایویں جان تے ہتھ پھیریساں، ہݨے تہاکوں ݙسا ݙیساں بھئی گھوڑی چنڳی ہے، مندی ہے، کیجھی ہے۔ انہاں آکھیا اے گھن آؤ بھئی۔ نوکر اوں ویلے گھوڑی نپ آئے، آݨ کے اندھے دے کول گھن آئے، اندھے ایویں ہتھ مارا کنڈ تے، لتاں تے، پونچیاں تے، ݙٹھوس جو سہی نا، اوں آکھیا بادشاہ سلامت، گھوڑی چنڳی ہے، لیکن ایندی ماء جاڑی سوئی ہئی تے ایندے نال دا وچھیرا پچھاں رہ ڳئے۔ تے اے گھوڑی چنڳی دی دھی ہے، لیکن ایندی ماء جاڑی سوئی ہئی تے اے تیکوں جتیسی کتھائیں نہ، کیونکہ رڄ کے ماء دا کھیر نی پیتا۔ اوں آکھیا، اندھی بلا، اکھیں تاں اڳے کونے نی، دل دا ای اندھا ہیں۔ تیکوں کیویں پتہ لڳ ڳئے، جلال احمد ضلع راجن پور توں، تیکوں کیویں پتہ لڳ ڳئے کہ بھئی گھوڑی دا ہک پچھاں ٻیا وچھیرا ہے؟ اوں آکھیا، یار توں بادشاہ ہیں، ہݨے پتہ کروا گھن سئیں۔ اوں بندے بھڄا ݙتے جیڑھے بادشاہ کول گھوڑی ڳئی ہئی۔ اوں آکھیا، جی ݙسو۔ اوں آݨ کے اطلاع ݙتی کہ واقعی بادشاہ سلامت ایندی ماء جاڑی سوئی ہئی تے اوں گھوڑا اساں اتھاں رکھ گھدے، گھوڑی اساں تیݙو بھیڄ ݙتی ہے۔ بادشاہ وݙا خوش تھیا، وݙا بھئی سیاݨا بندہ ہے، تنخواہ اوہو ہکو ٹکا۔ مار تیݙی خیر ہووے۔ لال ڳول ݙتس تنخواہ ٹکا، گھوڑی پہچاݨ ݙتس تنخواہ ٹکا۔ ہک ݙیہاڑے نا سئیں ایہو کیتوس، بادشاہ ہک شادی کر کیتی تے اوندے ذہن اچ آئی بھئی ایݙا جو سیاݨا ہے اندھا، اندھے کنوں شناخت تاں کرواواں کہ تریمت چنڳی ہے یا ماڑی ہے۔ حمزہ انعام الہی صاحب، جیڑھے ویلے عباس صاحب، بہت شکریہ، آپ سپیشل مجھے ملنے آئے۔ سائیں بسم اللہ، توں بھرا ہیں ساݙا۔ عبدالغفار صاحب بسم اللہ، لاہور توں میݙے پروگرام کوں ݙیہدا پئے سئیں۔ اساں ساری سنگت دا بسم اللہ۔ ملک باقر سواگ، تھل فوڈ سیکرٹ دے چیف ایگزیکٹو، ڳالھ کریندا ٻیٹھاں چس دی، ڳالھ کر گھناں، سارے سنگتیاں کوں چساں چوینداں۔ اچھا، ایں آکھیا ہووے نہ تے اندھے کولوں پچھاں بھئی تریمت چنڳی ہے یا گندی ہے؟ بادشاہ نے آکھے، اے سیف اللہ خان یوٹیوب تے ساکوں ݙیہدا پئے، پروگرام ݙیکھݨ والاں کوں ساراں کوں سلام کریندا پئے بھرا میݙا۔ اچھا بھئی اندھا، میکوں ایں تریمت کوں پرکھ ݙے بھئی تریمت کیجھی ہے؟ اوں آکھے مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ اوں آکھیا توں ݙیہدا ہیں کائنا؟ اوں آکھیا توں میکوں ٻلہا ٻئے کمرے اچ، ادھ اچ دروازہ ہووے، تساں ذال مسالہ کرائے ڳالھیں، میں تہاکوں پتہ کر ݙینداں بھئی تریمت چنڳی ہے یا گندی ہے۔ قصہ ݙیندا پئے چس، ڳالھ ݙیندی پئی ہے چس، ایکوں ہک دفعہ شیئر مار چھوڑو۔ ایہ تہاݙے شیئر مارݨ نال نہ سئیں ساݙا ہاں ٹھڈا تھی ویندے۔ ایہ زیادہ توں زیادہ وسیب دے لوک ایں پروگرام کوں ݙیکھ گھندن۔ نہ اساں کہیں کوں مندے کڈھدے ہیں، نہ اساں کہیں دی بدخوئی کریندے ہیں، خدا نہ کرے۔ اساں ایں پروگرام کوں صرف سرائیکی ماں ٻولی کوں زندہ کرݨ سانگے ایں پروگرام کوں کریندے ہیں سئیں۔ کوئی لالچ کائنی سئیں۔ اچھا سئیں۔ اچھا، ایاں کہ ٹھیک ہے سئیں۔ بادشاہ سئیں اندھے کوں ٻاہروں کھٹڑی گھت ݙتی دروازے تے، اندروں ہݨ سئیں ذال مسالہ لائی رہے گپاں۔ اے اندھا ٻاہروں سݨدا رہیا۔ دھمی ݙینہہ تھیا سئیں، بادشاہ پچھا، ہاں بھئی اندھا، ݙے حال سئیں، کے بݨا تے تریمت کیجھی ہے؟ اوں آکھیا بادشاہ، جان دی امان پاواں تاں ہے کنجری دی دھی۔ اوں آکھیا، یار بادشاہ ہیں، اکھیں توں اندھا ہیں، دماغ لئی اندھا نہ بݨ، میں بادشاہ ہاں، میں پروں بادشاہزادی پرنیج آیاں، تیکوں کیویں پتہ ہے بھئی کنجری دی دھی ہے؟ اوں آکھیا، توں بادشاہ ہیں، تیکوں کیڑھی دیر لڳدی ہے؟ ایاز حسین سواگ صاحب، توں ونڄ کے پتہ کر چا۔ اچھا، اوں آکھیا پتہ کریندے سئیں۔ اوں بندے بھجا ݙتے۔ اوں شاہی اچ ونڄن، ونڄ پتہ کرن۔ انہاں آکھیا واقعی سئیں، ڳالھ ٹھیک ہے جو بادشاہ ہک نچݨ آلی نال شادی کیتی ہئی، اوندے چوں ایہ دھی ڄمی ہئی سئیں۔ بادشاہ کوں تاں ایݙا یقین تھی ڳیا نا اندھے تے، جو اندھا تاں نہیں نا، کوئی بلا ہے نا، جیڑھی ڳالھ جو کر ݙیوے ایویں لوہے تے لکیر ہوندی ہے، پتھر تے لکیر ہوندی ہے سئیں۔ اچھا سئیں، بادشاہ آکھے، اوں آکھے اے ݙسا، تیݙیاں یکیاں ڳالھیں سچیاں، میݙے بارے کیا رائے رکھدیں؟ اوں آکھے بادشاہ سلامت، اے ڳالھ میں کولوں نہ پچھو۔ اوں آکھے نہ سئیں، پچھسوں۔ سیف اللہ خان ساکوں یوٹیوب دے اتے ڈھیر سارے میسج کریندا ٻیٹھے، اساں اوندا دلوں بجانوں شکریہ ادا کریندے سئیں۔ بادشاہ پچھدا پئے سئیں، ایاز حسین سواگ صاحب، السلام علیکم، یا علی علیہ السلام مدد، ماشاءاللہ سئیں، ٻہوں زبردست سئیں، بسم اللہ۔ سندھ توں ساݙے سواگ برادری، اساں انہاں کوں ویلکم آہدے ہیں، ساݙے پروگرام وچ لنگھ ڳئے۔ ایاز حسین سواگ اساݙی طرفوں ساری قوم کوں، سارے وسبے کوں، سارے ݙیکھݨ آلاں کوں، سندھ توں ایاز حسین سواگ صاحب ساراں کوں سلام پیش کریندا پئے سئیں۔ جیوو پئے، وسو پئے شالا، دعائیں یاد رکھا سئیں، شکریہ جناب۔ عزتاں ہونے میاں شرجیل جعفری صاحب سئیں۔ بادشاہ اندھے کنے پچھے کہ میݙے بارے تیݙی کیا رائے ہے؟ اندھے ٻدھن ہتھ، اوں آکھے روزی لڳی پئی ہے، تنخواہ ہے ہکو ٹکا، ایہو میݙا ٹکا نہ ونڄا، میں کنوں نہ پچھ کہ توں کون ہیں۔ بادشاہ آکھے ہݨ تاں میں تیکوں پچھساں ہی پچھساں کہ بھئی میں کون ہاں، توں میݙے بارے کیا رائے رکھدیں؟ اوں آکھے بادشاہ لکھ کے ݙے کہ توں میکوں قتل نہ کریسیں۔ بادشاہ لکھ کے ݙتے، ملک محمد ذیشان بھرا، طاہر ندیم بھرا، کہ بھئی میں تیکوں قتل نہ کریساں۔ اچھا، اوں آکھے اے ڳالھ ہے تاں توں ہیں کہیں کھتری دا پتر۔ مار تیری خیر آوے بھئی۔ بادشاہ ہئی وقت دا، تلوار چھکیس، سدھا ڳئے ماء دے سر تے۔ اوں آکھیا، اماں، اندھا بندہ رکھمیں، ہے وݙا سیاݨا۔ اوں میکوں ہار لال ڳول ݙتے دریا اچوں۔ اوندی آکھ تے لبھے۔ اوں میکوں گھوڑی دی شناس کر ݙتی ہے، او وی ڳالھ سچ نکلی ہے۔ اوں میکوں تریمت دی سنڄاݨ کر ݙتی ہے، او وی ڳالھ سچی نکلی ہے۔ ڳالھ کوڑی ایہ ای کونی، سچ ݙسا نئیں تاں تیکوں میں کرینداں قتل۔ اوندی ماء آکھے، سچ آکھے اندھے، تیݙا پیو ای کھتری ہئی، بعد اچ اوں کلمہ پڑھا ہئی تے تھیا ہئی مسلمان۔ اندھے دی ڳالھ سچی ہے۔ اچھا، بادشاہ آئے اندھے دے کول۔ اوں آکھیا اندھا، میں ساریاں ڳالھیں تیݙیاں من ڳیاں، توں وݙا ذہین ہیں، تیں لال ای ڳول ݙتے، تیں گھوڑی سنڄاݨ ݙتی ہے، تیں میکوں ذال توں ݙسئے بھئی اے کنجر دی دھی وی، تیں میکوں کیویں سنڄاتے؟ اوں آکھیا، یار، تیکوں میں ایݙی وݙی مصیبت توں بچائے، لال ڳول ݙتامی تے تیں میݙی تنخواہ اوہو ٹکا۔ اوں آکھیا، تیکوں میں گھوڑی سنڄاݨ ݙتی ہے تے میݙی تنخواہ اوہا ٹکا، تے میں تیکوں تریمت دی پہچاݨ کرا ݙتی ہے، تیݙی نسل بچائی می تے میݙی تنخواہ اوہو ٹکا۔ اوں آکھیا، بادشاہ سلامت، میکوں پتہ لڳ ڳئے بھئی پتر توں ہک کھتری کراڑ۔ ڳالھ دی سمجھ آئی ہے؟ اگر ڳالھ دی آئی ہے چس خالد بلوچ، تاں سارے دوست ہک دفعہ ایں پروگرام کوں اپݨی وال تے مارو شیئر۔ کھتری کیکوں آہدن سئیں؟ کھتری بیسیکلی ہندو کوں آہدن سئیں۔ ہندوؤں دی ہک قسم ہے سئیں کھتری۔ اے آہدن کہ اساں بازو دے وچوں پیدا تھئے ہوئے ہیں تے بھگوان دے، تے اساں بڑی پاورفل ہیں۔ انہاں دیاں چار قسماں ہوندیاں، کہیں ویلے انہاں تے پورا پروگرام کریساں کہ کھتری، شودر، برہمن، اے ڈھیر ساری انہاں دیاں قسماں ہوندیاں سئیں۔ ارشد خان بلوچ کی طرف سے بہت بہت سلام سئیں۔ بسم اللہ بھرا میݙا۔ خالد بلوچ آہدا پئے ماشاءاللہ۔ عبدالغفار آہدا پئے سئیں واہ جی واہ، جیوو پئے وسو پئے شالا۔ یوٹیوب تے ساکوں ݙیہدا پئے سیف اللہ خان۔ سیف اللہ خان ساکوں ڈھیر ساریاں محبتاں ݙتی پئے۔ اساں اوندے ممنون و مشکور ہیں کہ تیکوں رسݨ دا شوق ہے، سوچ کے رس۔ اے میں سیف اللہ خان سئیں دی نذر پیا کرینداں سئیں۔ ایاز حسین سواگ صاحب تاریخی قصہ سݨایا وے سئیں۔ سئیں چس آئی ہے تاں ہک دفعہ ایں پروگرام کوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙیو سئیں۔ تے ساری سنگت کوں سلام سئیں۔ محمد جعفر حسین ساری سنگت کوں سلام ݙیندا پئے سئیں۔ عبدالغفار صاحب آہدا پئے گڈ یار۔ سیف اللہ سئیں، ایاز سواگ دی نذر پیا کرینداں کہ تیکوں رسݨ دا شوق اے، سوچ کے رس، میکوں منتاں کرݨ دا ݙا بھل ڳئے۔ ہائے ہائے، تیکوں رسݨ دا شوق اے، سوچ کے رس، میکوں منتاں کرݨ دا ݙا بھل ڳئے۔ جیویں تھل دامان دے رستے دو، چھل پٹھݨ دا ونڄ دریا بھل ڳئے۔ تے تریجھی لائن ݙیکھسو، ایں ہکے سال اچ سوچ تاں سہی، تیکوں کتواں قول ولا بھل ڳئے۔ تے غمخوار سریر دی مسجد وچ ہتھ چاتم لفظ دعا بھل ڳئے۔ چس آندی پئی اے مارکا تاں ہک دفعہ سارے سنگتی ایویں کرو چا واہ واہ تے واہ واہ۔ حسین ظفر صاحب آہدا پئے شیئر کر ݙیا ہے سئیں۔ بسم اللہ سئیں۔ آصف خان سئیں آئی کے شیئر سئیں، بے شمار شیئر لائسو تاں ساکوں آسی چس۔ طارق منیر آہدا پئے واہ واہ تے واہ واہ۔ جیڑھے یوٹیوب تے دوست ساݙے پروگرام کوں ݙیہدے پئن انہاں دے وچوں سیف اللہ بھرا دے تاں میسج آندے کھڑن، باقی سنگتیاں کہیں دا میسج آسی تاں میں انہاں کوں ضرور سپورٹ کریساں۔ مدثر نیاز صاحب، السلام علیکم مدثر نیاز، میانوالی توں ہے بھرا میݙا۔ محمد ذیشان آہدا پئے واہ واہ کیا بات ہے۔ ایاز حسین سواگ صاحب سئیں اساں ممنون و مشکور ہیں سئیں۔ اساں بندے ناچیز ہیں، تساں ساݙے کوں ایویں ہتھ ٻدھ کے ایہو جی کوئی ڳالھ نہ کرو سئیں۔ ݙو ٻجھارتاں گھتیاں ہمی سئیں۔ ڈاکٹر عبدالستار کمال است، ݙو ٻجھارتاں گھتی ٻیٹھاں سئیں۔ ہک زناور اصلی، نہ ہݙی نہ پسلی۔ محمد نبیل اختر، ڈیرہ اسماعیل خان توں۔ جعفر حسین آہدا پئے سئیں، طارق منیر واہ سئیں واہ، ٹھردے ٻیٹھے ہیں سئیں۔ الطاف علی آہدا پئے واہ واہ سئیں۔ تونسہ محسن، کیجھا یار ہووے، اے تونسہ موڑ توں نکھڑے ڳئے۔ محمد حسین کھرل، کمال بھرا۔ اشرف خان آہدا پئے شیئر کر ݙیے سئیں، مہربانی سئیں۔ ہک زناور اصلی، نہ ہݙی نہ پسلی۔ اے سی ساݙی اڄ دی پہلی ٻجھارت۔ ݙوجھی ٻجھارت سئیں، گھم کرے گھمکار کرے، زمین وچ دبکار کرے۔ اے کیڑھی شے ہے سئیں؟ اے ݙوہیں ساݙی ثقافت دیاں ٻہوں پراݨیاں چیزاں ہن سئیں، جنہاں کوں جیواوݨ سانگے اڄ میں اے ڳالھ کیتی ہے سئیں۔ اچھا دوستو، ہک لفظ ہے سرائیکی دا، یعنی اوندا اردو، پنجابی یا کوئی ٻیا لفظ ڳولݨ دی ہک کوشت کرے۔ ہک ماء ٻولی دا لفظ ہے، جیڑھا کہ مردا ویندا ہا، کہ اوکوں جیواوݨ سانگے ݙچکیں لفظ ہے سئیں۔ ݙچکیں نہ، اس توں کیا مراد ہے سئیں؟ غمخوار دی شاعری دے وچ اے لفظ آئے کہ چٹ چائی ونڄ وسدا چوٹی دا، ساݙے خان کوں آکھیں اوکھے ہیں۔ جیڑھے ویلے ہئی نا سئیں فاروق خان لغاری سئیں دا دور، تاں اوں ویلے سیف اللہ خان بھرا، اوں ویلے فاروق خان کوں خط لکھا ہئی بشیر غمخوار سئیں نے کہ چٹ چائی ونڄ وسدا چوٹی دا، ساݙے خان کوں آکھیں اوکھے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے۔ جے خان دے خواب دا وقت ہووے، دربان کوں آکھیں اوکھے ہیں، تے مل پووی منہ تے ݙچکیں نہ، بے ایمان کوں آکھیں اوکھے ہیں۔ ہائے ہائے، ساݙی آس دا یوسف کھوہ وچ ہے، کنعان کوں آکھیں اوکھے ہیں۔ لفظ ݙچکیں، ایکوں تساں اپݨی علاقائی زبان دے وچ کیا آہدے وے؟ یعنی گھٻراویں نئیں، ݙریں نئیں، یعنی اس توں جتنے وی لفظ تہاݙے ذہن وچ آندن، او تساں کمنٹس باکس وچ کریسو، تاں اے ماء ٻولی دا لفظ جی پوسی۔ تاں اگر ہوتی خون کے رشتوں میں وفا، تو یوسف نہ بکتا مصر کے بازاروں میں۔ حق نواز سائیں نے سانجھ کیتی ہے۔ سائیں، بسم اللہ کراں بھراواں کوں، جیوو پئے سائیں، وسو پئے سائیں، تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ شالا تتی وا نہ لڳے۔ فرمائشاں کریندے آسو تاں پروگرام اڳتے چلسی، نئیں تاں میݙے دیرے تے ٻیٹھن مزمان۔ میں اپݨا ٹائم پورا کریندے ہی پروگرام کوں ٹھپیندا تے میں ویساں لڳا۔ ودا خوش تھی کے آہدا ہا، ودا خوش تھی کے آہدا ہا۔ سیف اللہ خان بھرا شیئر کر ݙیے سئیں، ارشد خان سئیں، بسم اللہ سئیں، ٻہوں مہربانی سئیں۔ ودا خوش تھی کے آہدا ہا، ݙکھا سرعام پنجرے وچ، اے پکھݨوں ڄال وچ پھس ڳئے، نواں کل شام پنجرے وچ، تے توڑے جو بادشاہ ہاسے، کہیں دے پیار دے پاروں مصر ونڄ کے وکاݨے ہیں اساں بے دام پنجرے وچ۔ رفیع ملک صاحب کوئی شعر شیئر کیتی پئے سئیں، میں چاہتا ہوں میرے ہاتھ پہ چوٹ لگے اور کوئی لڑکی اپنا دوپٹہ پھاڑ کر میری پٹی کرے۔ سائیں، ایہو جیہاں لڑکیاں صرف ماواں ہو سڳدیاں، ٻیا کوئی کونی۔ اے بھل ونڄو سئیں، اے کوڑے وہم و گمان خیال، اے قیاس آرائیاں ختم کر ݙیو۔ اگر تہاݙے زخماں تے پٹی کائے ٻدھی نا، تہاݙی ماء ہے، ٻیا کوئی کونی۔ شاہ نواز کھوکھر ایڈووکیٹ پروگرام وچ لنگھ آئے سئیں، لکنگ لائیو ود اسد خان، ذوالفقار سواگ صاحب ساݙے پروگرام کوں ݙیہدے پئن سئیں۔ تاں ٻہوں سارے لوگ ساݙے پروگرام وچ لنگھ آئن سئیں۔ اساں ساری سنگت کوں ویلکم آہدے ہیں سئیں۔ تے میں ذوالفقار صاحب ہوݨاں دی نذر تے ملک شاہ نواز ایڈووکیٹ صاحب دی نذر ہک بند کریندا پیاں چار لائناں دا سئیں۔ تیکوں رسݨ دا شوق ہے سوچ کے رس، تیکوں رسݨ دا شوق ہے سوچ کے رس، ساکوں منتاں کرݨ دا ݙا بھل ڳئے۔ جیویں تھل دامان دی دھرتی لو، چھل پٹھݨ دا ونڄ دریا بھل ڳئے۔ ایں ہکے سال اچ سوچ تاں سہی، تیکوں کتواں قول ولا بھل ڳئے۔ تے غمخوار سریر دی مسجد وچ ہتھ نیتم لفظ دعا بھل ڳئے۔ تے ایاز حسین سواگ صاحب، آپ کی گفتگو زبردست ہے سئیں۔ سئیں، اساں تہاݙے ممنون و مشکور ہیں۔ ارشاد خان صاحب آہدا پئے، اڄ جھمر کینی سئیں؟ نئیں سئیں، اڄ جھمر کینی سئیں۔ اڄ اساں تہاݙے سامݨے ٻیٹھے ہیں سئیں، کوئی سوال جواب ہووے، کوئی سرائیکی ماء ٻولی دا، کوئی ریت روایت دے بارے پچھݨا ہووے، کوئی لفظ پچھݨا ہووے، تاں تساں ضرور ساکوں ݙسیسو۔ حق نواز خان آہدے سئیں، لڑکیوں میں وفا نہیں ہوتی بھائی جان۔ بالکل سئیں، لڑکیاں دے وچ وفا کوئی نہیں ہوندی سئیں۔ اے کم چنڳا کوئی نہیں سئیں۔ انہاں چکراں توں بچ ونڄو تاں چنڳے رہ ویسو۔ اے میرا دوستانہ مشورہ ہیوے بھراؤ کہ ہر دی دھی بھیݨ کوں اپݨی دھی بھیݨ سمجھو تاں زندگی چنڳی گزر ویسی۔ آصف اعواݨ صاحب آہدا پئے سئیں، میری نذر کوئی شعر کرو چا۔ سئیں، میں بھرا دی نذر پیا شعر کرینداں کہ سیک جئیں وقت آئے، سیک جئیں وقت آئے، جیکوں مل پئی اے چھتری دی چھاں ڳئے پیا۔ سیک جئیں وقت آئے۔ اے طارق منیر صاحب آہدے پئین، انہاں طارق بر تھئے بھاݨے دے، در کھول کھڑوں متاں مال ولے۔ سائیں، بسم اللہ، میں تہاݙی فرمائش ضرور پوری کرینداں بھرا۔ اساں رسݨ تے ڄاݨوں، اساں محبتی بندے۔ ایاز حسین سواگ صاحب، تہاݙی ٻہوں مہربانی۔ تساں سندھی دی وی سانجھ کیتی۔ میں ایکوں الا نہ سڳا صحیح طریقے نال۔ تاں جی سیک جئیں وقت آئے۔ شوکت رینجر ساݙا دوست تونسہ شریف توں پروگرام وچ ہݨے آئے۔ بسم اللہ، جی آیاں نوں۔ ہاں ٹھر ڳئے بھرا۔ شوکت رینجر اڄ میݙے پروگرام کوں منڈھ توں پاند تک ݙیکھے۔ پروگرام ٻہوں زبردست کیتی ٻیٹھاں۔ ٻیٹھا مکائیاں، دیرے تے آئے ٻیٹھن مزمان، آئے ووٹ منگݨ ٻیٹھن۔ میں آکھے تساں انہاں کوں ایویں ڳالھیں لاؤ تے میں ایویں سنگتیاں نال وعدہ وفائی کر کے ایویں ادھے گھنٹے دا پروگرام کر تے آندا پیاں۔ تاں سیک جئیں وقت آئے، جیکوں مل پئی اے چھتری دی چھاں ڳئے پیا۔ نہ پنہاویں کیہاں کہیں دا شکوہ کراں، آپݨا ڳئے پیا، اوپرا ڳئے پیا۔ تے سرد آہ نال عرش معلیٰ توݨی میݙی منت ہیوی، تیݙا ناں ڳئے پیا۔ میں تاں جوڳی آں، اڄ یا سبھائیں ٹر ویساں، لوک تئیں کنے پچھسن کتھاں ڳئے پیا۔ محمد ذیشان، ہمارے حصے میں کوئی خوشی ہے، غمزدوں کو ادھار دے دیں گے ہم۔ سائیں، بسم اللہ، تہاݙی سانجھ اساں کر ݙتی ہے۔ ہک شعر یار جیڑھا میکوں ٻہوں بھاندے، میں تہاکوں سݨویندا پیاں۔ ہکو شعر۔ غلام عباس، نک دا کوکا ملے کہ کائنا؟ نک دا کوکا انشاء اللہ 8 فروری کوں مل پئیسی۔ امید ہے شام تائیں مل ویسی، نہیں تاں 9 فروری کوں تاں ضرور مل ویسی سئیں۔ ٹھیک ہے سئیں۔ تاں محمد ابرار صاحب آہدا پئے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھرا میݙا، جیوو پئے وسو پئے شالا تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ تے ہک زناور اصلی، نہ ہݙی نہ پسلی، اے ہے ساݙی اڄ دی پہلی ٻجھارت۔ تے ݙوجھی ٻجھارت اے، گھم کرے، گھمکار کرے، زمین دے وچ دبکار کرے۔ اے ہے کیڑھی شئے؟ اے ݙوہیں ٻجھارتاں اڄ کہیں سنگتی نے کونی بھنیاں۔ تاں ملک ابرار، سر آپ کہاں سے ہو؟ سائیں، بندہ ناچیز دا گھر فتح پور ہے، تحصیل کروڑ لعل عیسن تے ڈسٹرکٹ لیہ۔ شعر جیڑھا میکوں چنڳا لڳے نا سئیں، کہ بھوئیں تے ڈھاوے تاں عرش کمب ویندے، بھوئیں تے ڈھاوے تاں عرش کمب ویندے، ہنج چوکھا وجود رکھدی ہے، ہائے ہائے ہائے۔ تے ݙوجھا جیڑھا شعر میکوں ٻہوں زیادہ پسند ہے نا سئیں، شاکر شجاع آبادی سئیں دا ہے کہ